Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă Amăn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'moi kiơ̆ kơ hla bơar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Arih lăm chăl arih 'nâu, jơhngơ̆m lu bơ̆n tơnat kơ weh đơ̆ng chhŭr nuih hiong răm. Kơplah dơ̆ng hăm 'nhŏng oh 'bơ̆t năr tuch luch, bơ̆n hơpơi rŏ kơ oei hơdai sư pă tŏ sĕt dơ̆ng. Pơma dơnuh minh 'bar nơ̆r, rôp ti lu sư đunh 'biơ̆. Dôm khei năr thoi kơ 'mêm hmach oei đei ling lang, păng chhŭr nuih ataih băl đei trăp lăm jơhngơ̆m. Lei kơplah dôm đak măt păng 'mêm hmach, lu bơ̆n oei pơwei jơhngơ̆m chang hơmĕng. Hơmĕng đei minh năr gô tơ'bơ̆p, minh năr gô ưh pă ataih băl. Yua kơ lăm Kră Yang, tơdrong lôch ưh kơ đei tôch ôh, mă noh jơ̆ pơtơm blŭng a ăn kơ tơdrong arih ling lang tơ pơlei 'lơ̆ng ư-ang. Năr 'nâu, năr 19 khei 3, sơnăm 2025. Tơdrong tơdă Amăn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wăn bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang păng bơngai chih Brenda Williams hăm kơ̆l bai Hơpơi gô tơ'bơ̆p dơ̆ng. Inh chŭm 'bơ̆t klĕng tơnhĕt 'bă inh păng pơma mơmơnh: Hơpơi gô tơ'bơ̆p năr dơning. Đak măt inh đơ̆ng noh kư̆ kơ lĕch. Inh băt tuch luch dâu bơih tơ'bơ̆p 'bă inh lăm teh đak 'nâu. Mă lei dôm lu nơ̆r noh đei kơdih đơ̆ng lăm jơhngơ̆m inh. Lu kon inh oei dơ̆ng 'bơ̆t cheng hăm mĕ sư kơning băl. Pơ'lơ̆ng kơdŭn tơrŏng weh ataih đơ̆ng bong noh na chă anih hơwei hăm hnam dơnŏ. Lăm kơmăng noh, kon drŏ nglo inh đei jet: Mĕ ơi, yua kơ kiơ mĕ khan gô tơ'bơ̆p 'bok năr dơning? Inh hiĕk mă khan jơhngơ̆m inh oei trăp trĭn. Mĕ tơchĕng tơ kơpal pơlei 'lơ̆ng, 'bok gô đei mơn thoi noh. Nhen thoi 'nao tep măt tŏ sĕt, lăng tơrŏng, lăng tơ anăp đei tơ'bơ̆p mĕ bơih. Jơ năr tơ noh ưh kơ thoi tơ âu. Na inh 'blŏk kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm Pêtrôs 2 chăl 3 trong 8: Ơ lu 'nhŏng oh mă inh 'mêm kơ-eng, iĕm 'nĕ hiơt kơ tơdrong âu hŏ. Yua kơ 'Bok Kei-Dei Sư Yang, Sư lăng minh năr dang 1000 sơnăm. 1000 sơnăm dang lĕ kơ minh năr đĕch. Bơ̆n tơchĕng Sư gô đunh mă Sư lăng ưh kơ đunh ôh. Hơbŏ lăng hăm 'bok, jơ năr ataih băl nhen thoi kơ minh năr 'nao hlôi. Păng hăm mĕ kon inh, noh jơ̆ minh chăl arih đunh 'blŏk 'maih wă tơ'bơ̆p. Jơ năr nhen thoi minh 'nu buăl năm hơdai, mă lei bơ̆n ưh kơ băt. Dang ei, kơplah truh tơ sơnăm wă pơdơh kơ tơdrong bơ̆ jang, inh lăng ming đêl tơrŏng păng đei jet kơdih. Yua kơ kiơ inh kră 'bônh dêh? Na inh 'blŏk kơ inh kơplah oei 'lơ̆p. Kư̆ kơ hơpơi ling lang, mă lei oei tim mă tôm sơnăm wă pơthi 'băng gre, đei mơn nhen thoi jơ năr nơnăm hiơ̆ pơm kơ inh blĕk. Lu bơ̆n jô̆ đơ̆ng sơnăm tơpŭ kơ bơ̆n đei hlôi, dah năr 'blŏk hơdơ̆r kơ năr pơkong ŭnh om. Mă lei kơplah bơngai mă bơ̆n 'mêm, jơ năr đei chĕp ba tơdrong yua nai, noh tơ'blŏk kơ jơhngơ̆m bơ̆n chhŭr nuih tơdrong ataih băl. Dôm jơ năr đei 'blŏk kư̆ oei đei ling lang, trăp trĭn hloh. Mă lei lăm măt Kră Yang, jơ năr ưh kơ thoi kơ lu bơ̆n đei mơn. 'Bơ̆t anăp Kră Yang, Sư lăng 1000 sơnăm dang lĕ kơ minh năr đĕch. Pêtrus 2 chăl 3 trong 8. Rŏ lăng, hăm dôm lu bơngai đei ataih đơ̆ng lu bơ̆n păng oei hơdai hăm Kră Yang tơ Pơlei 'Lơ̆ng, jơ năr đei hlôi nhen thoi kial tơhlu. 'Nao đĕch, lu sư đei tơ'bơ̆p lu bơ̆n bơih. Hăm dôm lu bơngai buăl juăt đei lôch bơih, noh dôm lu bơngai lui kơ Kră Yang, lu sư oei chơt hiôk lăm 'Bok dŏng pơklaih, Yang Yêsu Krist, Emanuel, wă khan 'Bok Kei-Dei oei hơdai hăm bơ̆n. Tơ noh, jơ năr ưh pă đei kăl yua bơih. Buăl hăm đei tơchĕng 'bôh ưh? Lu sư arih phara kơ bơ̆n, anih mă jơ năr ưh pă đei yua kiơ. Mă tơpă, inh kư̆m ưh kơ băt hơdăl gô đei mơn tơdrong noh thoi yơ, dah tơdrong arih đơ̆ng rŏng kơ lôch noh thoi yơ, kơplah khan ưh pă đei jơ năr. Mă lei, đei minh tơdrong inh 'bôh sĭt. Kră Yang đei tơtă gô ăn kơ lu bơ̆n tơdrong arih ư-ang ling lang. Lu bơ̆n gô arih lăm tơdrong hơdah rang mơnhal đơ̆ng Kră Yang. Păng Yang Yêsu đei hơmet anih ăn kơ rim 'nu lu bơ̆n. Athei pơlong tơchĕng pơwao gah Pơlei 'Lơ̆ng. Tơ noh ưh kơ đei kơmăng, ưh kơ đei măng mu. Buăl oei thoi kơdih buăl đĕch, mă lei akâu jăn 'nao đĭ. Ưh pă đei chŭr nuih, ưh pă đei jĭ jăn. Dôm lu bơngai buăl juăt đơ̆ng ala teh kư̆m oei kơnăl băt kơ buăl. Dôm tơdrong jŭm dăr 'lơ̆ng rŏ hloh kơ thoi bơ̆n đei tơchĕng. Dôm lu trong năm đei lơ̆k hăm maih, lu 'măng tih pơm hăm hu gĭt. Buăl ưh kơ băt buăl truh tơ noh đơ̆ng la yơ, kư̆m ưh kơ băt kơ bơngai nai truh đơ̆ng la yơ. Buăl băt kơ buăl oei tơ noh, păng minh tơdrong noh đĕch kư̆m ăn kơ bơ̆n đei tôm tơdrong chơt hiôk. Inh đei tơchĕng, đei năr lăp, linh jang 'lơ̆ng đei truh bơtho tơ'bôh kơ buăl. Na đei minh năr, oei jang dôm tơdrong jang tơ Pơlei 'Lơ̆ng, buăl đei nơ̆r khan athei lĕch tơ 'măng, buăl yak lĕch, păng oei tơ noh, buăl lăng 'bôh bơngai buăl juăt. Sư 'nao mơ̆t yak năm tơ dêh char 'nao 'nâu. Kơplah noh, jơhngơ̆m chơt hiôk hơiă tơpă, rŏ lăng đei mơn kơ chơt hiôk ưh kơ đei kiơ wă pơtŏ pơting. Phara tơpă kơ dôm tơdrong đei tơ kơpal teh, anih mă dôm lu bơngai oei hmach, oei 'blŏk mơnat. Rŏ lăng inh đei tơchĕng ataih dêh, kơplah adrin tơchĕng gah tơdrong arih đơ̆ng rŏng kơ lôch. Mă lei đei minh tơdrong inh 'bôh sĭt tơpă, jơhngơ̆m chơt hiôk hloh kơ tơdrong arih noh jơ̆ oei lăm 'Bok Kei-Dei, kơkuh kơ Sư, păng sơng iŏk tơdrong pŭn hiôk lăm dêh char ưh kơ đei tơdrong yoch dah tơdrong lôch. Thoi noh, sơnăm rai 'lŏ kră, inh kang chang gô năr tơ'bơ̆p dôm lu 'nhŏng oh inh juăt lôch hơdrol. Lu sư truh tơ anih hơgăt hơdrol kơ inh bơih. Păng dah truh tơ jơ năr inh lôch, inh hơpơi kơ dôm lu bơngai lăm hnam tơnŏ inh gô sĭt đei truh tơ anih hơgăt tuch luch kơ lu sư. Wă kơ kơplah dơ̆ng 'bơ̆t cheng inh năr tuch luch, lu sư chŭm tơ klĕng inh păng đei pơma mơmơnh: Hơpơi kơ tơƀơ̆p mĕ năr dơning mĕ hŏ. Inh đei hơpơi thoi âu. Hơdrol kơ weh ataih đơ̆ng teh đak 'nâu, inh sĭt gô iŏk dôm tơdrong noh lăm jơhngơ̆m inh. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kră Yang ơi, Ih bơih hlôh kơ jơhngơ̆m chŭr nuih kơplah kon weh ataih đơ̆ng 'nhŏng oh. Lăm jơhngơ̆m đei chŭr nuih hiong răm, apinh Kră Yang oei jê̆ krôp gom kon hăm tơdrong hiôk hian đơ̆ng Ih. Apinh Ih ăn kơ kon đei jơhngơ̆m chang hơmĕng gah Pơlei 'lơ̆ng, anih ưh kơ đei đak măt, ưh kơ đei ơh sơngon, dah ataih băl. Wă kơ kon đei jơhngơ̆m lui kơjăp kơ dôm lu 'nhŏng oh kon đei tơdrong pŭn hiôk lăm tơdrong 'lơ̆ng rơgoh păng ư-ang đơ̆ng Ih. Hơpơi kơ Ih tơgŭm kon ling lang pơwei jơhngơ̆m đon lui kơjăp, wă kơ năr dơning dơmônh kon gô tơƀơ̆p Kră Yang păng dôm lu 'nhŏng oh kon tơ Pơlei 'lơ̆ng, lăm jơhngơ̆m chơt hiôk ưh kơ đei wă gơh roi. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, mă khan chŭr nuih đơ̆ng ataih băl ling lang pơm kơ lu bơ̆n jĭ lăm jơhngơ̆m, mă lei athei 'blŏk thoi âu, tơdrong noh ưh kơ đei đĭ tôch ôh. Hăm bơngai bu lui gơnang kơ Kră Yang, tơdrong lôch noh thoi kơ tơnang 'măng pơih chông ba lu bơ̆n truh tơ tơdrong arih ling lang hăm Kră Yang tơ Pơlei 'lơ̆ng ư-ang. Jơhngơ̆m lu bơ̆n rŏ lăng kư̆m đei ơh sơngon, mă lei athei dan tơdrong chang hơmĕng gah dêh char 'Bok Kei-Dei tơgŭm lu bơ̆n kơjăp yak năm dơ̆ng. Yua kơ minh năr noh, lu bơ̆n gô tơƀơ̆p băl dơ̆ng lăm tơpang ti Kră Yang, păng đei jơhngơ̆m chơt hiôk ưh kơ đei layơ tôch. Lu bơ̆n kư̆m athei đĭ jơhngơ̆m apinh Kră Yang păng ră roi tơdrong dŏng pơklaih Kră Yang ăn kơ dôm lu 'nhŏng oh mă tam mă băt kơ Kră Yang lu bơ̆n. Yua kơ tơdrong arih ling lang 'Bok Kei-Dei ăn kơ dôm lu đe bu mă lui sơng iŏk Yang Yêsu. Sĭt tơpă, dôm lu bơ̆n ngăl hơpơi wă tơƀơ̆p 'nhŏng oh bơ̆n tơ Pơlei 'lơ̆ng ư-ang. Apinh Kră Yang yua rim 'nu lu bơ̆n wă kơ ră roi tơdrong dŏng pơklaih ăn kơ 'nhŏng oh buăl juăt bơ̆n lăm năr 'nâu. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.